Ban ngăch pral bơm bơm tât nara. Lah ueh ma lĕ rngôch phung chroh aƀaơ kơt nđa, jô khâl tât ta jay. Aƀaơ kơt nđa, jêh kuăl khân ôp jô khâl. Aƀaơ jô drăp ndơ, tâm kơl nau nuih, gay nau đăp mpăn đŏng hên. Lah ueh Kôranh Brah khât lah nau geh găn nê. Hên ôi amăng aơ đăp mpăn đŏng. Tâm du pơh aơ, kơt nđa mâu rlu đŏng mbơh sơm, mâu rlu đŏng geh nau jô khâl. Ndri đŏng, nau mpeh ma lay. Gay tu geh khân păng jô khâl đŏng, mbơh sơm. Kơt nđa nau geh ha. Mpeh ma ngênh, ma băp. Dăn he mbơh sơm ăp đŏng nau tâm nau aơ. Gâp mĭn lah mâu năk srêt kơt he vay ăp năm. Nau aơ he ŭch ma srăng đê. Nau ri srăng đŏng nê, gay ma he lah ŭch srêt kơt năm e năm nguay nơh. Yor lah nau geh, nau soat, nau kan. He mâu lĕ ŭch geh nau he lah păng. Kơt aơ, yor lah geh nau kan nơh, geh nau soat. He mbơh sơm dăn Kôranh Brah kơl. Lah nau geh nau i srăng aơ, he geh nau păng, mâu lôch kan. Khât lah geh nau soat, ăp hôi, ăn he lôch kan tâm nar 15, ma ngih Brah he. Tâm tu mông ngul, gâp mĭn lah tâm pơh aơ clean drăp ăp đê đŏng. Drăp ngih vâl, chuẩn bị clean up nhà, rồi sân. Tất cả chúng ta chuẩn bị hết. Tại thứ Bảy là anh em bận rộn nấu nướng. Ba cô đơ a đơ ri, ăp hôi, lĕ jao si tâm ăp rnăk. Tâm ăp rnăk nây kơt nđa uănh ntŭk i mbu nơm bêch i mâu hŏ geh săk, tức là mâu hŏ geh ntŭk nây ri, gơnh mbơh gay ma phung gĭt sắp xếp đŏng. Ba hôm nay hŏng, geh săk mâu hŏ geh i gĭt ndơ ma gâm, kơt nđa gơnh mbơh ma phung nây đŏng. Lah saơ săk he gâm biăp aơ, mâu lah trôm biăp aơ, mâu lah gâm met, gơnh mbơh hŏng phung nây gay khân păng gĭt rgum. Gŭm kah ntŭk ri gay ma he mei ndrel, yor lah he tĕ bunuyh. Nây jêng nar 15 nây gay găr i ngrah, bah ha nơh. Gŭm video nơh, nây nơh, nar 15 nơh. He nar 15 đŏng. Nar aơ mâu geh nau khân păng lah jăk ri he, knŏng lah jăk ri yơn. He srôih mbơh sơm dăn Kôranh Brah kơl, mbơh sơm ăp mâu gâp đŏng. Gay ma nau bơh tâm nar đăp mpăn. Mông arong he uănh nau Brah Ndu ngơi. Lu sŭt nau Brah Ndu ngơi he dơm jêh ta kalơ nây. Yôhan, nkô 1, trong 1 tât trong 5. Sách Giăng đoạn 1, câu 1 đến 5 mà chúng ta cùng nhau học sáng hôm nay. Lu sŭt nau Brah Ndu ngơi he nti ôi aơ, tâm lu sŭt Yôhan, nkô 1, trong 1 tât trong 5. Nti nơh, yơh hạt trưởng păng nti đŏng lu sŭt aơ. Nar aơ he lŏ nti tay, jêng nkah tay đŏng. Tâm lu sŭt nau Brah ngơi aơ hŏ dơm ta kalơ nây, gâp mĭn saơ rah vah, bơh kơi gâp mâu saơ rah vah. Dăn he uănh ndrel, gâp dăn răk ta. Ntơm saơm geh Nau Ngơi, Nau Ngơi gŭ ndrel ma Brah Ndu, jêh ri Nau Ngơi jêng Brah Ndu nơm. Ntơm saơm păng gŭ ndrel ma Brah Ndu, lĕ mpô mpa păng dơm njêng, mâu geh ndơ păng mâu dơi njêng ôh. Tâm păng geh nau rêh, nau rêh nây jêng nau ang ma phung bunuyh. Nau ang sŏl tâm nau ngo, yor lah nau ngo mâu sŏk dơn ôh nau ang. He răk ndrel trong tơm. Jêh ri tâm lu sŭt Yôhan đŏng, nkô 1 trong 11, dăn he dâk ndrel, tơ lah kơt nđa saơ, kơt nđa răk ta kalơ nây gâp rah lo. Păng hŏ văch jêh tâm ƀon păng nơm, ƀiălah phung ƀon lan păng mâu ŭch rom păng ôh. Yôhan 1, jêh trong 11, 12. Păng hŏ văch jêh tâm ƀon nơm, ƀiălah phung ƀon lan păng mâu ŭch rom păng ôh. Răk nau Anh đŏng. He came to that which was his own, but his own did not receive him. Răk nau Yuăn đŏng. Ngài đã đến trong xứ mình, song dân mình chẳng hề nhận lấy. Hai đuôi ai, nhơr mặt cùng cuộc sống. Nhơr nau lah ueh, nhơr nau tâm rnê, jêh ri nhơr nau mât ton ma Mbơ̆ dŭt Brah Ndu nơm dŭt têh ta kalơ trôk. Ăn mpôl phung kon ôi aơ yơk mbah tâm rnê ma Kôranh Brah. Njŭn leo mpôl phung kon tâm rnăp ndrel. Khă tơlah ăp nơm hên, êng nơm êng nau ƀư ru, êng nơm êng nau lăk kan. Ƀiă yor lah yơk mbah ma Kôranh Brah lĕ nau ƀư ru, lĕ nau lăk kan, hên chalat bât, hên nchuăt ran, văch yơk mbah ma may ôi aơ. Mâu knŏng yơk mbah mprơ trŭm nây dŭt ôh, ƀiălah hên ŭch iăt nau may ngơi. Nau may ngơi jêng ndơ sa kah vah ngăn ăn ma huêng hên ngăch soh săk lăng jăn chăt jêng ta năp Kôranh Brah nơm. Hên sa ndơ ma may săk hôm e khĭt ôm ji kuet. Ƀiălah hên sa nau may ngơi jêng geh nau rêh n'ho ro. Aơ jêng ndơ sa tâm huêng mpôl phung kon. Khă tơlah đê̆ mông, ăn lĕ rngôch mpôl phung kon jêh ri nkêng tôr iăt sŏk dơn ndjôt prăp mâu knŏng tăng dơm ôh. Kăp kơl đŏng kon păng nti, tĭng nâm nau Kôranh Brah ŭch kloh rah vah, jêh lĕ rngôch bu kăp iăt nâm ban đŏng. Nhhơr kôl trong tâm ti Kôranh Brah. Lah ueh ma Mbơ̆ dŭt Brah Ndu, jêh lĕ nơm moh ma Kôranh Yêsu Krist. Amen. Lah ueh ta nây gŭ. Nau nchih ta lĕ păng hŏ văch jêh tâm ƀon păng nơm. Ƀiălah phung ƀon lan păng mâu ŭch rom păng ôh. Mbu nơm i văch tâm ƀon păng nơm? Tŭ ŭch ôp nau he. Mbu moh păng i văch tâm ƀon păng nơm, tĭng i ƀon lan păng mâu rom păng ôh? Brah Yêsu. Ya, Brah Yêsu. Brah Yêsu jêng nơm bu he saơ păng văch ma ƀon păng nơm. Păng văch nây jêh ri păng ma ndŭl Mari, săm deh ăn ma Kôranh Brah Yêsu. Mari mâu geh sai ôh. Đức Chúa Trời sử dụng Mari để mang thai Chúa Giêsu. Mari không phải là một người có chồng, một người đồng trinh mà Chúa sử dụng để sanh Chúa Giêsu. Yor ri he saơ lah ueh Kôranh Brah nau bu nchih ta, păng hŏ văch tâm ƀon păng nơm. Ƀiălah phung ƀon lan păng i ntŭk păng văch nây mâu rom, mâu rhơn, mâu răm, mâu maak ôh. Yor ri Kôranh Brah Yêsu Krist he păng gŭ ta nây, jêh ri rêh ta nây, têh kuŏng ta nây tâm 33 năm. I nau kan păng tâm 3 năm n'gul. Jêh ri ƀon lan nkhât păng, cái tuổi 33, Chúa Giêsu chúng ta chịu chết. Jêh ri he saơ ra tâm ndrom sƀŭt nau Brah ngơi, păng văch ma ƀon păng nơm, ƀiălah ƀon lan păng mâu rom. He saơ nau nây. Ngài ngăn đài. Chúng ta thấy mà Chúa Giêsu trong câu này, Ngài đến trong xứ mình, song dân mình chẳng nhận lấy. Jao nau Yuăn geh lah kơt ri. Kô păng văch ma ƀon lan păng nơm, ƀiălah phung ƀon lan mâu ŭch rom păng ôh. He mĭn nau nây, Kôranh Brah văch ma ƀon Yêrusalem, tâm ƀon Yuđa, mâu geh tât ma ôh, nau Yuăn lah không có liên quan đến mình. Mâu di kơt ri. Tơlah he jêng phung chroh ma Kôranh Brah, jêng Kôranh Brah văch ma ta neh ntu aơ, ƀiălah neh ntu mâu rom păng. Lah ueh ma Kôranh Brah he jêng du mpôl jê̆ lê̆, rnoi jê̆ lê̆, tức là cảm ơn Chúa, Chúa cho chúng ta, dù dân số chúng ta rất là ít nhưng chúng ta có tiếp nhận Chúa Giêsu làm Cứu Chúa của chúng ta. Lah ueh ma Kôranh Brah he jêng mpôl jê̆ lê̆, Bunong jê̆ lê̆, Kơho jê̆ lê̆, Rđe jê̆ lê̆, ƀiălah he rom Kôranh Brah jêng Kôranh tâm ngơi nơm he. Nau nây maak ngăn, khă lah Kôranh Yêsu Krist he bu nkhât păng. Ri i bôk nau he nti ôi aơ: Brah Yêsu jŭr deh jêng bunuyh. Chúa Giêsu giáng sanh làm người. Brah Yêsu jŭr deh jêng bunuyh. Păng jêng Brah, ƀiălah Păng jêng bunuyh. Mâm ƀư he saơ ra? Brah Yêsu jŭr deh jêng bunuyh. Nau Brah ngơi ndrom sƀŭt Yôhan, nkô̆ 1 ntrong 1 tât ntrong 5. Nau ngơi gŭ ndrel ma Brah Ndu. Yor nau ngơi jêng Brah Ndu nơh. Ăn he mĭn ndrel aơ jêng pah ma ndrom sƀŭt Yôhan chih ma he jêr ngăn gĭt rbăng. Tơlah he mâu mĭn jru nti âk, he knŏng saơ lah nau ngơi plăch jêng nglay săk, mbu jêng nau ngơi plăch jêng nglay săk? He gĭt lah Brah Yêsu jŭr deh jêng bunuyh. Kôranh Brah Yêsu jêng Brah. Păng jŭr deh jêng bunuyh. Jêh kô Păng jêng khân bunuyh, khân Păng jêng Brah. Mâu lah Kôranh Brah Yêsu Krist jŭr deh, jêh kô dâng Păng mâu jêng kơt ndơ ntil êng êng. Lah Kôranh Brah Yêsu jŭr deh, Păng mâu jêng bunuyh ôh. Mâm ƀư kon bunuyh he gĭt năl đŏng nơh? Lah Kôranh Brah Yêsu Krist jŭr deh, Păng jêng khân sĭm, mâu lah Păng jêng khân mpô mpa êng. Kon bunuyh he mâu gĭt năl Păng mbu Păng jêng. Ri Kôranh Brah Yêsu Krist jêng Brah, Păng jŭr deh jêng bunuyh, gay ma kon bunuyh he nơh dơh dăch, nkoch bri, gŭ ngao krao sach, ri jêng Kôranh Brah Yêsu Krist Brah. Kôranh Brah Yêsu Krist jêng kon bunuyh. I Brah he kon bunuyh ri ma he blau tâm nkoch bri. Ri ma he blau lah Păng tâm dơh, tâm dăch, tâm năl kơt jâng he đŏng, kơt ti he đŏng, muh kơt he, măt kơt he, săk jăn kơt he, Brah Yêsu sông sa kơt he, bĭch kơt he, nhĭm kơt he, jêh ri rngot kơt he, gĭt ji nuih kơt he đŏng. Jêh ri Kôranh Brah Păng mâu jêng ndơ ntil êng ôh. Kôranh Brah Yêsu Krist jêng Brah, ƀiălah Păng jŭr deh, Păng jêng bunuyh, gay ma dơh dăch. Yuăn thì là để mà Chúa Giêsu là Đức Chúa Trời, nhưng Ngài sanh ra trở nên con người để gần gũi với con người chúng ta và tiếp xúc với con người chúng ta, thì con người chúng ta mới biết rằng Chúa Giêsu là con người. Dù Chúa Giêsu là Đức Chúa Trời,